Contribute Tai script manuscript to the Gyan Bharatam survey and share this valuable heritage with the nation. Kau ku chuang suan lik tai chang si khau pung nei mai. Han an am si kham pa jau nei. Wa chang uni si tang chau tang khu hian si cha si chang ma ka yau. Sir, how do you identify and preserve this manuscript, and what makes the Tai script unique in India cultural landscape? Khung an pumi ba thau pan kau pan kau hiat ma nei. Khung an lak lung lak lang nam ni si trik tu lung mai. Kham sing ha phan ok nei. Kham on ncha na chau khau hian si cha kan ta. Sir, what kind of response have you received after sharing this manuscript on the Gyan Bharatam platform? Kau lien pung lien chat si nei. Chau ya phu ya tang mung mat yam lu si tan ni tu ni hu tong ma kan ka yau ho. Sir, what challenges do you face in preserving and promoting lesser known script like Tai in today's digital age? Khung kau khung pap nei. Hom si hau bo nei nei. Kham on ma chau ka yau. Pap pung khung kau nei ngai lui mau hom wei ka nei jam. Ma hok kan lang mai khan nei ni si pa ho pa na si hom mai ka yau. Sir, how do you think technology and initiative like the Gyan Bharatam app can help revise and popular such traditional script among younger generation? A hing song wan nei. Lik nei. Pu mau suan ka nei jam chu luk chu lan. Kham ko ti mau chang. Pung mau hiat ka nei ka jam kham tai nei hau bu chang yap. Nam ni si. Kau la kha nei khau mai, pha mau pa sau nei khau mai. Au suan pung suan chat si u ka yau. Thank you so much, sir. वापस दबा दिया। वापस दबा दिए।